Bel bonjou manmay-la. Jòdi-a mwen kontan di risivwè twa asosiasion ki ké palé nou di antrepriz yo, aktivité yo. Donk sé prèmié émision nou épi asosiasion. Donk mwen ka espéré ke zot ké satisfè di sa mwen ké prézanté zot. Donk mwen ké koumansé pa Lalin Klè, sé Man Monique Defrel ki ka réprézanté. Bel bonswè Monique. Bonswè Lydie. Bel bonswè, Man Radigwa Eugénie ki ka réprézanté Mango Lajwa. Bel bonswè Lydie. Kontan risivwè'w. Épi nou ni osi Carrefour Tivoli ki réprézanté pa misié Saban Alex épi misié Michel Saban. Bel bonjou tout moun, bel bonjou KVM, bel bonjou Lydie. Eben mwen kontan di risivwè zot, mèsi di et vini. Épi mwen ké koumansé pa Lalin Klè, sa ou fè? Mwen la. Ou ka tjenbé? Wi, mwen ka tjenbé. Alò, di mwen, poutji déja ou ka kriyé asosiasion-lan Lalin Klè? Dizon ke Lalin Klè, mwen rivé dépi 14 an mwen la, mé otan ke i koumansé, mwen poko té la. OK. Alò, mwen ni an prézidant avan, sé li ki mété, i bay non-an. OK, pa ni pwoblem. Donk aktivité zot ka fè sé bèlè, dans bèlè. Wi, nou ka fè bèlè. OK. Nou ni dé atelié ke nou ajouté, kon le folklore, nou ajouté, mé sé résaman. Mé sé plis le bèlè. É nou sé an asosiasion entèjénérasionel. OK, pa ni pwoblem. Alò, mwen ka tounen kò mwen vè Man Radigwa Eugénie. Bel bonswè. Bel bonswè. Ou ka tjenbé? Mwen ka tjenbé. Alò, Mango Lajwa, poutji sa Mango Lajwa? Eben, Mango Lajwa paske nou sé an katié ki ni lajwa de viv. OK. Épi asosiasion-an té za ka ekzisté avan mwen té prézidant. OK. Épi mwen pran larelev. Dakò. Épi nou toujou la, ka mété aktivité an plas pou nou animé téritwa-la, kwa. Dakò. Nou ka fè domino, nou sé an asosiasion entèjénérasionel. Dakò. Nou ka fè sòti, nou ka fè vwayaj, nou ka fè kwaziè. Wi. Anfen, lajwa de viv. Lajwa de viv, dakò. Misié Saban, Michel épi Alex, bien? Eben, nou la, nou bien. OK. Nou, asosiasion nou an la dépi 1985, en, nou kréyé Carrefour Tivoli, wi. Wè. Mé adan Carrefour Tivoli, i ni pliziè seksion. Alò, mwen pa si nou ka prézanté aktielman, bien si. Pa okazion nou ka prézanté. Donk, an lokirans, zot ka fè bèlè, donk, sé Michel ki prézidan asosiasion, vwala. Prézidan, mwen prézidan Carrefour de Tivoli, wi, ki ni pliziè seksion, kon Alex di a. Épi nou ka djoubaté pou lajénes, pou lentèjénérasion. É nou ka okipé di katié-a, nou ka animé katié-a. OK, dakò. É dé katié anviwon. OK, dakò. Alò, di mwen, asosiasion zot, mwen ka koumansé pa ou, konbien adéran évantielman zot ni ki ka vini? Nou ni 80 adéran. 80, nonm kon fanm? Wi, nou ni nonm kon fanm, lé zanfan, tjanmay osi, lé jénes, lé jénes, paske, wi. Épi nou ni aktif é non aktif. Dakò. Sa ki ka dansé, mé sa ki la, ki adéran osi, alò nou sé a 80. Dakò, 80. Wi. É kouman sa ka pasé? Lè zot ka fè manifestasion, évantielman, kouman sa ka pasé? Bon, sa ka pasé bien. Sa ka pasé bien, nou tout ka mété lanmen a la pat. Épi nou ka travay. OK. Nou ka travay, menm lé zanfan, lé jenn, nou ka travay. Donk sé seksion bèlè selman ke zot ni, zot pa ni ayen dot? Non, non, nou ni seksion, nou ni pliziè seksion, nou ni seksion bèlè. Nou ka fè seksion kouti, en. Wi, OK. Paske fok nou abiyé. Wi, wi, toutafè. Nou ka fè seksion tanbou. OK. Nou ka fè tout tibwa, seksion tibwa. É nou ka fè sòti. Nou ni òganizasion sòti nou. É bon, pou nou ni pwojé nou pou vwayajé, mé sé an pwojé, en. OK. Alò, épi nou la, nou ka éséyé mété bèlè an avan. Pou nou fè pou lé jénérasion ka vini, pou kontinié sa lé gran fè. OK. É zot pa koté Sent-Mari? Nou pa koté Sent-Mari, Pérou. Pérou, OK. Wi. Pa ni pwoblem. É zot ni anlo mizisien, chantè, kon... Wi, wi, osi. Nou ni mizisien, chantè, wi. Dakò. OK. Man Radigwa, es ou pé prézanté nou asosiasion-an, donk... Alò, Mango Lajwa ki ka ekzisté dépi plis de 20 an. Wi. Bon, nou té pran an ti moman répi, épi aktielman, dépi kelkè lanné, nou viré pati. Kon yo ka di, nou ka djoubaté pou mété aktivité, pou nou mété la joie de vivre, épi, kon nou sé an asosiasion entèjénérasionel, nou ka èvwé kanmenm pou venk la solitude au niveau des personnes âgées, épi pou nou mété la convivialité et le vivre ensemble. Dakò. Alò, pwojé nou, nou ni pliziè seksion, en. Bon, nou ka di komision, mé nou ni pliziè, nou ka fè randoné, nou ni komision vwayaj, épi pli gwo komision nou, sé domino, piski nou ka fè domino. Dimanch, nou té ni konkou Domino d'or la. Épi, nou ni atelié domino nou le mercredi et le samedi au siège de 15h à 21h. Bon, nou ni tout adéran nou ajou di kotizasion yo. Dakò. Lé adéran ki pa ajou, sé dé adéran ki enmen asosiasion-an, mé ki pa ka patisipé, piski yo ja ni an sèten laj, sé a nou di alé vè yo lè nou ka fè sèten aktivité ba yo. Dakò. Lè zot ka fè aktivité oubien ka fè dé ti résepsion, yo la épi zot kanmenm. Wi, yo ka vini. Yo ka vini kanmenm. Yo ka vini. Dakò. OK, dakò. Misié Sabon, es ou pé palé nou di lasosiasion-an ? Alò, man kay déja palé di seksion ke man ka... Madan épi Michel ké palé di... Pis asosiasion-an ni pliziè seksion. Alò, déja, o nivo Nwel, nou ni Siwo Gwozey. Sé an group Nwel ki la dépi plis di 10 an. Alò, mwen osi ka jéré seksion, sa nou ka kriyé Moun Tivoli, mizik kiltirel. Sé an fòmasion mizikal, mé ki ni baz li, sé bèlè-a. Épi, apati di bèlè-a, nou ka dévlopé an manniè jwé mizik-la, tout an restan roots. Alò, nou ni osi Moun Tivoli bèlè-a, ke man ka jéré épi frè mwen. Alò, adan seksion-tala, nou ni an aktivité ka fet lé mèkrèdi an Maison pour Tous Tivoli-a. Épi nou ni osi an aktivité le mardi soir, o Sant Kiltirel Chatobef la, le mercredi après-midi, nou épi sé ti manmay-la osi, an Sant Kiltirel Chatobef la. Épi nou ka entèvini anlè sé lékol-la, en, nou ka entèvini anlè lékol La Kapa, La Dilon, nou épi sé manmay-la, mèp-la, pa bò Kò près, épi dépi an asosiasion ka solisité nou pou bèlè, épi sé espésifisité nou, sé ke nou sé manmay ka fè bèlè, sa yo ka kriyé bèlè an mod Baspwent. Épi sé sa, sé an éritaj di papa. Wi. Jisteman, man té ké pozé'w la kestion, pouki bèlè Baspwent ? Wi, paske papa sé boug Baspwent, paske papa, mèt bèlè, i entwonizé mèt bèlè dépi 2019. É man ka pwofité osi pou fè an ti koukou ba Victor ki pati, paske papa entwonizé an menm jou épi Victor Treffre. Dakò. Vwala. Alò, nou ka suiv menm lalin papa montré nou an, épi nou la, en, nou ka djoubaté anlè sa, nou klotiré sézon Tivoli yè oswè, mardi swè, sé té Chatobef, mé nou toujou sou le pié d'aktivité. Nou ni animasion lendi pwochen. Pandan mwa jwiyé a, nou kay pa bò Baspwent, an sant de lwazi yo ni la, ében nou ka monté osi. Sé an rètou o sous, kon papa té ka di, nou ka rimonté anba lamontann. Dakò, OK, pa ni pwoblem. É Michel, kisa ou pé di nou di seksion-an ? An plis di tou sa, é an plis di tout sé seksion-tala, Kafou de Tivoli sé an asosiasion ka fè lot bagay, nou ka fè spò, piske nou ni an ékip féminin andbal, ke nou ni an antant épi USC Citron. Donk, nou ka fè andbal féminen, é nou ka fè di périskolè, piske nou ni pa mal di ajan ke nou ka rékrité pou okipé di ti manmay lékol-la, adan sé lakantin-an, sé gadri-a, tou sa, adan lékol Fodfrans. Épi nou ni an seksion osi ki ka pwopozé nou randoné. Nou ni déja an randoné tou lé mwa nou ka fè. Donk, pa mal d'aktivité. Dakò. Nou ka fè lafet Tivoli, sé nou ki ka òganizé lafet Tivoli. Donk, vwala, kwa. Nou aktif anlè zòn-lan, kwa. Sé nou ki ka animé tou sa. Dakò. Man pa mandé'w konbien adéran ke zot ni adan asosiasion ? Ah, si sé pou nou konté. Anfen, adan seksion, non, pa sa, adan asosiasion, tout, nou ka dépasé lé 200. Dakò, OK. Sa, nou sé kanmenm an gwo asosiasion, anlè asosiasion, anlè sektè. Nou ni tout sé moun-sa, en. Adan sé seksion-an nou ja ni pa mal moun. Dakò. Déja, ou pa pran Siwo Gwozey selman, ni an senkantèn de moun. Dakò. Donk, sa ka pasé bien. Sa ka pasé. Ben, tant mieux, c'est l'essentiel. Alò, di mwen, es ni an périod pou dansé bèlè ? Non. Délè. An périod, kay nou, wi. An périod pou dansé bèlè, sel lè nou ni vakans, sé apati de septanm. Dakò. Nou ka arété par rapport à les enfants ki lékol. Wi. Nou ka ba yo mwa septanm yo. OK, dakò. Mé périod, tout lè. É kanmenm, yo pa lé rété. Dakò. An ka konprann. Alò, es ni an diférans, bèlè Sent-Mari, bèlè Baspwent, bèlè Lisid ? Di mwen sa ou ni a di. Non, man ka di, man pa sav si vréman ni an diférans, mé sé dé pa diféran. Man ka wè bèlè, manniè bèlè Lisid ka dansé, manniè bèlè Baspwent ka dansé, épi bèlè Sent-Mari. Man ka di ni an diférans paske sé pa lé menm pa. Dakò. Alò, mwen enmen yo tou lé twa. Ou enmen yo tou lé twa, kanmenm. Ah wi, mwen enmen wè yo dansé tou lé twa. Mé mwen ka wè, sé pa lé menm pa. Mwen ka di sé pa lé menm pa. É zot pa ka fè mélanj pou, non, sé pa. Wi, koté nou. Pran pa-tala, vini mennen adan sa zot, wi. Wi, sa rivé nou pran bèlè Baspwent, paske nou té ni an moun, sé bèlè Baspwent i té ka dansé. OK. Ében, lè i té ka antréné, i té korégraf nou, i té ka fè yo fè bèlè Baspwent. Kon nou té bien enmen. OK. Konsa, bon, i pati, lérès-la pa sa fè'y. Mé nou té enmen, pa kont, nou té enmen bèlè Baspwent. Dakò. Nou enmen bèlè Baspwent. Wi. Nou pa palé de... Tant mieux. Ében, sé menm bagay-la, alò papa toujou di nou, wi: mwen pa konnèt zafè bèlè zòt, Baspwent, Sent-Mari, tout bèlè sé bèlè. Bèlè. Dépi ou wè ou ka dansé bèlè, sé anni mété, sé ladjé kò'w adan. Dansé. Pétèt Sent-Mari, pétèt i ni kèlk aspé. Antouka, Sent-Mari épi Baspwent, rèlativman pròch. Wi. Sé plis sé manmay Lisid la ki an pé diféran. Ti bren, ou ka wè an sèten diférans. Mé sinon, nou ni manmay ki épi nou, yo ka dansé, ki Baspwent, ki Sent-Mari, ki Lisid, yo adan. Voilà. É sé sa ki potalan, sé sa ki pou voyé nou douvan. Nou ni lachans ni an patrimwàn konsa. Wi, dakò. Fòk nou balansé, palantjé patrimwàn-tala pi douvan. OK. É pou big up ba zòt ki ka pèmèt nou fè pasé mésaj-la. Ben, bèl mèsi. Di mwen, ès bèlè-a chanjé pa rapò a lézansien? Ès sé pa chanjé, ès ni dé bagay ki chanjé adan dans bèlè? Wè, mwen ka touvé lé jénès-la ki ka vini la, yo pa ka dansé kon lézansien té ka dansé. Sé an lòt jan de pa, dé tout lé zanfan, lé jénès, sé an lòt jan de pa. Wi, sé sa, bon. Ou ka pansé sa osi? Mwen ka pansé ke sé toutafè nòmal, hen, si bagay-la pa ka évolié, bon, pétèt i ka sklérozé. Sé vré ke sé jenn-lan ka mennen an lòt manniè, piske yo ni dòt enfliyans adan dans yo. N'empêche que nou ka kanmenm, nou ki éritjé de sa lézansien ka fè, nou ka kanmenm gadé an sòk orijinal. Sé pou yo pé ni an rèpè, épi apré, sé manmay-la ka dévlopé an manniè yo. OK. Alò, Mimi, ou ni an asosiasion ki ka ba aktivité, mé ou menm, ka ou ka pansé di bèlè-a? Ah, mwen enmen bèlè-a. Ou enmen sa? Ah wè. Si mwen té pli jenn, an té ké ka dansé. OK. Wè, mwen enmen bèlè-a. Kèlkeswa bèlè Lisid, bèlè Linò, bèlè Fòdfrans, bèlè Baspwent, mwen enmen tout bèlè. Dépi ni swaré bèlè, mwen la. OK, dakò. Alò, nou ka rivini asou asosiasion-an, donk ou ka fè domino, ou ka fè anlo aktivité. Wi, wi. Alò, koumanniè sa pasé dimanch, pa ègzanp? Dimanch, Domino d'or la pasé bien. Wi. Ah wè, nou té asou plas Joyeuse, La Trinité. Trinité. Sa pasé bien. Ah wè, lé moun-lan té kontan, nou té ni jenn, piske nou sé an asosiasion entèjénérasionèl, i té ni anlo jenn ki patisipé a Domino d'or la. Dakò. Wè. É Man Limè té bien kontan, nou té la pou animé plas-la. Dakò, jisteman, mwen té lé mandé'w. Mwen sav sé manmay Trinité a, zòt ni an bagay èspésifik, sé ki moun ankò ki, bagay-la, yo ka fè pen, tranpaj-la. Zòt pa ka fè tranpaj adan asosiasion? Wi, nou, asosiasion mwen ka fè tranpaj. Mwa pasé nou fè an domino tranpaj. Ah bon. Alò, sa vé di nou té ni tranpaj fruits de mer la, épi apré, tout sé patisipan-an, nou mété an ti domino ba yo atè, épi té ni an ganyan. Ében, ében. Ah wè, nou pa ka fè ayen san tranpaj-la. Bèl woulo bravo, mwen sa. Trinité, le 6, je crois que c'est tranpaj jou-a. Ah, bon, dakò. Dakò. Monique, ou sé prézidant asosiasion menm, mé ou menm, ès ou dansé bèlè? Ès mwen dansé bèlè? Wi. Ès ou dansé bèlè? Dizon ke mwen toujou fè lavwa dèyè. Wi. Poukwa mwen, ben, paske mari mwen, ni 50 an i ka dansé bèlè. Dakò. Alò, mwen ka bien dansé bèlè, mé pétèt a la mézon. Dakò. Mé a lasosiasion, mwen ka fè lavwa dèyè. Wi. Épi mwen ka okipé de, mwen polivalan, mé sòf dansé a. Dakò. Alò, Mimi. Wi. Ou di mwen ou enmen sa, mé ou ja dansé, en? Mwen ka éséyé défwa. Ou éséyé défwa? Mwen ka éséyé. Mé mwen enmen bèlè-a. Wi. Mwen enmen. Sé bien. Alò, mwen sé an dansè avan tou, mé ou savé, épi laj, ni mal jounou, ni mal do. La, mwen ka plito fè chan, mwen ka chanté, mwen ka fè chacha, mwen ka jwé chacha, mwen ka jwé tibwa. Dakò, OK. Épi ou ka dansé osi? Alò, mwen, mwen koumansé pa dansé. Ou dansé, wi. Lè mwen té pli piti. Wi. Mwen koumansé pa dansé, épi dépi papa mwen désidé pran mwen mété anlè tanbou-a, sé vré ke mwen pa dansé ankò, é ke mwen toujou jwé tanbou dépi tou piti jiska mentnan. Dakò. Alò, asosiasion zot ni pwojé an sé moman ou pa? Eben wi, nou ni an aktialité la ki sa trè biento. Sétadi ke pou asosiasion-an, sé dimanch, nou ni, dimanch 29, é fo di osi ke Kafou Tivoli ni 40 an. Wè, wè. Donk, alò, nou désidé fété sé 40 an-an, donk nou ké ni an séri manifestasion dépi le 29 jen jiska désanm. Wi. Donk, tout séri manifestasion, vwala, nou ké fè lunch-lan, nou ké ni kannaval, nou ké ni déjeuner dansant. Déjeuner dansant, wi. É nou ké fè swaré bèlè, swaré bèlè ke nou ka di ke nou, lanné pasé ke nou inisié swaré bèlè-tala, sé swaré bèlè-a où yo ka fè tou lé twa bèlè-a. Ah, dakò. Tou lé twa bèlè-a. É tou lé twa bèlè-a, sé pa an ti pasaj la, an ti pasaj la, tout lannuit-la, nou ka dansé, sé twa mòso bèlè Baspwent, twa mòso bèlè Sent-Mari, twa mòso bèlè lisid. Ok. É bay-la ka tounen konsa. É sé lé ka tounen konsa. Alò, nou ni an dézièm aktialité, nou ka voyé an ti koukou ba lakomin Baspwent, piske yo ka risivwè nou, lé frè Saban, yo ka mété nou a lonnè pou lafèt Baspwent, sé sanmdi aprémidi, le 28. Yo ka risivwè nou, piske lavil Baspwent ni 182 zan. Dakò. É yo désidé mété an limiè sé lé moun ki ka réprézanté komin-lan. Menm si nou pa ka abité Baspwent, mé nou toujou la, nou ni fanmi la, nou toujou ka monté désann. É i me sanm ke ni Lasao osi ki mi a lonnè, épi Nicolo, Bart, tout sé moun-sa. Zot ka monté dansé Baspwent kanmenm? Wi, régilièman, dépi ni an bay, nou, dépi yo envité nou, nou ka monté, vwala. É fo di ke tout sé moun-sa, ki Lasao, ki Kolo, tousa sé menm fanmi-la. Sé kouzen nou ki la, sé gran tonton nou, sé menm fanmi-la. Ok. Sé an bagay ke sa dé jénérasion, dé jénérasion adan fanmi-la, nou adan mouvman-sa. Ok. É Monique, ou ni pwojé? Wi, nou ni an swaré bèlè o mwa d'oktob. Nou ni pwojé de vwayajé, sa, i an pwojé. Wi. É nou ka fè diféran aksion ke nou ka mété an pwojé la. Nou poko ka two di paske nou poko bien fislé pou nou fè i pati, mé nou ni diféran ti pwojé ke nou ka mété. Ki ka vini. Ki ka vini. Dakò. Mé sa ki ja fislé, sé swaré bèlè. Ok, dakò. Oktob, nou ka fè i koté Sen-Jak, Domèn Sen-Jak. Épi nou ni diféran, an gwo, aktivité ke nou poko. Wi, poko mété si pié. Non, non. Zot ka atann toujou. Nou pa mété paske nou poko fislé. Fislé, dakò. Nou ja ni, i fo kon di, mé alé komité pou fiksé. Ok, pa de pwoblèm. É ou, la Mango Lajwa, zot ni pwojé? Ah, nou ni bokou pwojé. Zot ni anlo pwojé. Mé, kon yo ka di a, sé au fur et à mesure. Bon, pwojé fislé menm pou nou la, sé nou ni déjeuner dansant le 20 juiyé. 20 juiyé, wi. O mwa d'out, nou ké pran dé ti jou vakans, kon yo ka di. Épi nou ka viré pati o mwa sèptanm, en. Nou ni ouvèti atèlié domino nou o mwa de sèptanm. Wi. Nou ni kwaziè Méditérané nou o mwa de sèptanm, fen sèptanm, débi oktob. Wi, wi, wi. Épi nou ka, kon lanné pasé, nou mété an plas an jaden partajé. Alò, lanné-tala, nou ka kontinié asou menm lansé-a, mé pwojé jaden hors sol. Wi, dakò. Wi. Épi apré, nou ni vizit di patrimwàn, piske sé mwa sèptanm. Épi nou ni bokou pwojé fislé, en. Dakò. Épi sirtou, an atèlié ki ka tyenn mwen a kè, sé mété atèlié échèk-la nou té pwopozé sé adéran-an, piske ni adan ki anvi. Anvi, wi. Alò, nou ké mété an inisiasion ba yo. Épi sa, nou ké fè chanté Nwèl nou, épi dot sòti détant, épi dot aktivité, paske nou ni an pwojé ke l'ARS rityenn. Wi. Alò, nou kay mété sa si pié, épi nou ké wè sa nou ka, ki manniè nou ka djoubaté pou... Ében, zot ké viré vini palé di nou di sa? Wi, san pwoblèm. Pa ni pwoblèm. Wi. Eske zot té ké ni an lot bagay pou ajouté avan nou... Alò, Bon, bah, honneur aux dames, Monique, wi. Ke nou ni dé jenn, nou ka fè dé kontra sivik épi yo. Dakò. Alò ke nou ka mété yo a la méri, wi, wi, wi. Ke mwen ka rimèsié misié Libert bokou, en, édé nou koté-tala. Dakò. Alò, nou ni bokou de jenn, wi, ki lakay nou épi nou, mé nou ka mété yo an kontra sivik. Dakò, dakò. Eske ou ni an sit oben an niméwo téléfòn si ni dé moun ki lé vini jwenn zot, wi, é kontakté zot? Wi, wi, mwen ni niméwo, mwen pé bay niméwo téléfòn-la. Wi, ou pé. 06 96 08 29 21. Dakò. OK. Zot pa ni sit entènet, zot pa anlè lé rézo sosio ? Wi, bon, la, mwen poko pé ba ou li. OK, pa ni pwoblèm. OK, mé pa ni pwoblèm. Monique, Mango Lajwa, an kowòdoné pou nou pé jwenn ou, ou si ni moun ki lé adéré bò kay zot ? Ében, mwen ka di yo aplé o 0696 86 50 49. OK. É sé mwen menm ki ké réponn yo, épi èspliké yo sé aktivité-a nou ka mété an plas la. Dakò. Alò, mwen ka di yo bienvini, épi sirtou, sa mwen ka anvizajé, sé ke lé zasosiasion travay ansanm, piske nou tout la dan ti kwen nou, épi tala ka fè sa, tala ka fè sa. Mé si ou wè nou tout la ansanm, nou ka fè an sel gwo bagay ba péyi-a. OK, dakò, dakò. Misié Saban ? Alò, ni an gwo pwojé osi ke nou ka tjenn a mété an plas, an atelier chantier d'insertion, wi, ki ka pèmet nou de réabilité Maison pour tous la, piske ni an pati Maison pour tous la ki té abandoné. Wi. Épi nou lé konstwi an sal osi, dakò, spésialman pou bèlè-a, pou ekspozision, wi, tousa, épi an parké an bwa, tousa. Pa koté Fodfrans. Pa koté, wi, wi, sé à la Maison pour tous, Tivoli. Dakò, Tivoli. Alò, lé kowòdoné, mwen ka répité'y. Alò, wi, lé kowòdoné, sé... Kowòdoné, alò, i ni sékrétarya ki ka réponn o 0596 64 56 69. OK. Alò, sa sé niméwo asosiasion, dépi ou kriyé la, pou ni tout ransèyman, piske nou ni an sékrétarya ki ka travay. OK. É mèsi, misié Saban. É zot té ni osi an ti apel pou fè, piske aparaman adan gwoup bèlè, i ka mantjé dé nonm, pa ni anlo. Donk, zot pé fè apel. Wi, nou ka rékrité, nou ka atann des hommes. Beaucoup d'hommes, parce que l'association, il y a beaucoup de femmes, mais il y a pas d'hommes. Pas assez. Alors, il y a pas assez. Parce qu'on n'a pas du tout. Disons qu'on n'a pas du tout. OK. Ah ben. Alò, nou ka atann ke lé nonm ki vini vè nou, ki aplé niméwo-a 0696 08 29 21, sé mwen menm ka réponn. Mé kriyé mwen, mwen la, mwen ka atann. OK. Alò, mwen ka apiyé, mandé frè-la dan sa. Mé sé boug-la, la zot pasé, sé nonm-lan, koté nou pasé, nou pa ka wè sé boug-la. Vini, vini, sé jenn-lan, sé jenn osi nou bizwen pou larèlèv-la osi. Alò, vini jwenn nou a lasosiasion Kafou Tivoli, nou anlè pa bò Tivoli. OK. Voilà. Ben, zot di sa, tout sa zot té ni pou di. Ou ni an bagay pou ajouté ? Kèlkèswa ransèyman yo anlè Kafou Tivoli, nou toupatou, anlè tout sé rézo. Wi, anlè lé rézo, wi. Instagram, Facebook, Facebook, YouTube. Toupatou. Wi. OK, Instagram, TikTok. Kafou Tivoli, ou ka wè tout bagay. Ou ka trouvé zot. Dakò. Ében, sé bon, ou ni an lot bagay pou ajouté, Mimi ? Non, sé bon, mwen ka pansé mwen di tou. Wi, tout sa ou té ni a di. Yo ni ka aplé mwen o 06 96 86 50 49. Mwen ka ba yo tout ransèyman asou asosiasion Mango Lajwa. Ében, mwen ka rimèsié zot, mwen bien kontan nou fè ti échanj nou an. Épi mwen ka espéré ke nou ké riwè zot an lot fwa, an lot kou. Pa ni pies pwoblèm. Mèsi anchay. Mèsi anchay, Lydie. Mèsi. Ében, pa ni pies pwoblèm, sé mwen, épi plézi. Donk, manmay-la, ben, nou bout, épi nou ka wè nou an lot soley. Bye bye.